dạp ꞌpéng ꞌdệt, ꞌva ꞌdệt ꞌnhắng ꞌva ꞌcháng ꞌto pên ꞌmá ꞌnị ꞌlo ꞌnọi ꞌnhắng ꞌhướn ꞌnhắng. ꞌNớ ꞌna. ꞌVa ꞌdệt ꞌnhắng ꞌcháng ꞌto chếp kéng ꞌhại ꞌmá ꞌnị ꞌhá. ꞌNhắng ꞌva sai đếc ꞌnọi khảu ꞌhôm ꞌphạ ꞌnạ ꞌmá ꞌnị ꞌlo ꞌnọi ꞌnhắng ꞌhướn ꞌnhắng. ꞌNớ ꞌna. ꞌNhắng ꞌva ꞌcốn ꞌsớ pay ꞌchu ải ꞌnị ꞌhá. ꞌTếng ꞌsớ pay ꞌchu ꞌmo ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌlo ꞌnọi ꞌhướn, ꞌnớ ꞌna. ꞌNhắng ꞌva ꞌcốn ꞌsớ pay ꞌchu ꞌpo ꞌmột ꞌlống tẳng cang ké ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌhá. ꞌCốn ꞌsớ pay ꞌchu ꞌpo ꞌmột ké tẳng cang ꞌmướng ꞌva ꞌsịn ꞌnị. Iêm da ꞌlạ kéng iêm da ꞌpéng ꞌnị ꞌna. ꞌMắn pay ꞌchu ꞌláng ꞌmo ꞌlẹo ꞌva ꞌmí ꞌhụ chắng khong ꞌnị ꞌva ꞌsịn ꞌnị. ꞌNhắng ꞌva khon é ꞌdớn ꞌto chảu ꞌlo ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌnọ. Iêm da ꞌlạ kéng iêm da ꞌpéng ꞌnị ꞌmự ꞌpo ꞌmự ꞌme ꞌtếng lai a. ꞌNớ ꞌna, khon é thảu ꞌto king ꞌto lăng ꞌnị. ꞌHáy ꞌva khon ꞌlống ꞌlẹo é kin ꞌmú tô ꞌlống ꞌchốn ꞌsớ ꞌlo ꞌva ꞌsịn ꞌnị. ꞌPo ꞌla ꞌhới ꞌmí ꞌtếng lai khỏi a. ꞌNớ ꞌna. Khon pay ꞌtáng ꞌva ꞌsịn ꞌnị ꞌhá. Khon pay dú bươn kéng đao ꞌcú ꞌnọ ꞌphạ ꞌlạ đi. Khon ók tảu ꞌnọ ꞌphạ ꞌhéng ꞌpéng kiêm đao ꞌlạ đi ꞌva ꞌsịn ꞌnị. ꞌPo ꞌla ꞌhới ꞌmí ꞌmá. ꞌNớ ꞌna, khon pay ꞌdệt ꞌvạu kéng chảu dú ꞌhím ꞌnọ ꞌphạ ꞌlạ đi ꞌhá. Ăn ꞌmướng bôn ꞌlẹo ꞌhới ꞌva then ꞌcướng au sau ꞌlụk ꞌnọ. Sau khửn ꞌphạ then ꞌcướng au ꞌlung ꞌlụk. ꞌNớ ꞌna, ꞌlung ꞌmá pák ꞌnặm ꞌchu ꞌná ꞌlụk ꞌới. ꞌLung ꞌmá tó pá ꞌlêng ꞌlụk ꞌlụk. ꞌLung ꞌmá pú khảu ꞌcọ cắm ꞌlêng ꞌhướn ꞌlụk ꞌnọ dạp ꞌpéng a. ꞌNớ ꞌna. Khon ꞌnhắng dạp ꞌpéng ꞌới ꞌnọ. Hót thính ꞌhại ꞌnhá dăng thính ꞌhại ꞌlẹn ꞌhới. ꞌMá dăng thính ꞌhại chải bóng há ꞌmá ꞌnị ꞌnọ. Dạp ꞌhặc sưng khỏi a. ꞌNớ ꞌna. ꞌMá dăng thính ꞌná ꞌlẹo ải bók khảu ꞌmá ꞌlụk. ꞌMá ꞌhọt ꞌná ꞌtáng ꞌlẹo ải hák ꞌquái ꞌmá ꞌlụk. Dạp ꞌhặc sưng khỏi a. ꞌNớ ꞌna. ꞌLụk ꞌlạy khửn ꞌmá ꞌtáng ꞌlới ꞌdớ. ꞌLụk ꞌláng khửn ꞌmá ꞌhướn ꞌlới ꞌdớ. Khửn ꞌmá ꞌnón ꞌsớ cóp lăm ꞌmá dạp ꞌpéng khỏi a. ꞌNớ ꞌna. Khảu ꞌmá ꞌnón ꞌsớ cóp lẻng. Khảu ꞌmá ꞌnón pheng khổ chảu ên ơ. Dạp ꞌhặc sưng khỏi a ꞌmự ꞌmá. ꞌNớ ꞌna. Khảu ꞌmá ꞌnón chảu ꞌnón căm ꞌlớng ꞌlớng. Khen khoa ꞌlẹo cót khổ nảu ê, dạp ꞌhặc sưng khỏi ơ ê. Khen sai ꞌlẹo cót khổ peng nháư ꞌvớ ꞌnớ, ꞌchạ ꞌsướng ꞌcọ ám ꞌmự ꞌmá. ꞌNớ ꞌna, ꞌmắn thảu hó bót táo ꞌnớ, ꞌchạ peng ới. ꞌMắn thảu khảu ꞌna bók pay ꞌnớ. ꞌNhá pên hại sắc ꞌtứ ꞌlướng ꞌlướng ꞌnớ, ꞌchạ ꞌsướng ꞌcọ ám. ꞌNớ ꞌna, sắc pay ꞌlẹo pay cá hảư ꞌmắn ha ꞌnớ. Sắc pay ꞌlẹo pay cá ꞌnám ha bản ꞌnị ꞌnớ, chắng pay ꞌlẹo dú ꞌhướn ꞌnón ꞌhướn ꞌnớ, ꞌchạ peng ꞌtếng lai ꞌcọ ám. Đảy ꞌpá đảy kin phút đaư đảy. Đảy ꞌmá.